Good evening, everyone. This is William from Cuengh Media. Welcome to Learn Cuengh with me. Today I would like to teach you some vocabulary about direction and position. Okay, please follow me. Upper, gwnz. Upper, gwnz. Under, laj. Under, laj. Left, swix. Left, swix. Right, gvaz. Right, gvaz. Front, baihnaj. Front, baihnaj. Behind, baihlaeng. Behind, baihlaeng. Outside, rog. Outside, rog. Inside, ndaw. Inside, ndaw. Far, gyae. Far, gyae. Near, gyawj. Near, gyawj. Middle, cingqgyang. Middle, cingqgyang. Corner, gok. Corner, gok. Side, edge, hamq. Side, edge, hamq. Face to, yiengq. Face to, yiengq. Opposite side, doiqnaj. Opposite side, doiqnaj. Turn to, cienj. Turn to, cienj. Here, nix, naex. Here, nix, naex. There, haenx. There, haenx. This side, gyaeuj nix, gyaeuj naex. This side, gyaeuj nix, gyaeuj naex. That side, gyaeuj haenx. That side, gyaeuj haenx. Come here, ma nix, daeuj naex. Come here, ma nix, daeuj naex. Go there, bae haenx. Go there, bae haenx. At this side, youq gyaeuj nix, youq gyaeuj naex. At this side, youq gyaeuj nix, youq gyaeuj naex. At that side, youq gyaeuj haenx. At that side, youq gyaeuj haenx. In the sky, gwnz mbwn. In the sky, gwnz mbwn. On the ground, laj dieg. On the ground, laj dieg. Left hand side, mbiengj fwngz swix. Left hand side, mbiengj fwngz swix. Right hand side, mbiengj fwngz gvaz. Left hand side, mbiengj fwngz gvaz. At front, youq baihnaj. At front, youq baihnaj. At behind, youq baihlaeng. At behind, youq baihlaeng. Outside the house, youq rog ranz. Outside the house, youq rog ranz. Inside the house, youq ndaw ranz. Inside the house, youq ndaw ranz. Go far away, bae gyae gyang. Go far away, bae gyae gyang. Near the house, youq gyawj ranz. Near the house, youq gyawj ranz. In middle, youq cingqgyang. In middle, youq cingqgyang. At corner, youq gok. At corner, youq gok. Riverside, hamq dah. Riverside, hamq dah. Face to outside, yiengq ok rog. Face to outside, yiengq ok rog. Opposite that house, doiqnaj ranz haenx. Opposite that house, doiqnaj ranz haenx. Turn to left, yiengq mbiengj swix. Turn to left, yiengq mbiengj swix. East, doeng. East, doeng. West, sae. West, sae. South, namz. South, namz. North, baek. South, baek. Sorry. North, baek. Southeast, doengnamz. Southeast, doengnamz. Southwest, saenamz. Southwest, saenamz. Northwest, saebaek. Northwest, saebaek. Northeast, doengbaek. Northeast, doengbaek. Okay, please follow me again. Upper, gwnz. Under, laj. Left, swix. Right, gvaz. Front, baihnaj. Behind, baihlaeng. Outside, rog. Inside, ndaw. Far, gyae. Near, gyawj. Middle, cingqgyang. Corner, gok. Side, edge, hamq. Face to, yiengq. Opposite side, doiqnaj. Turn to, cienj. Here, nix, naex. There, haenx. This side, gyaeuj nix, gyaeuj naex. That side, gyaeuj haenx. Come here, ma nix, daeuj naex. Go there, bae haenx. At this side, youq gyaeuj nix, youq gyaeuj naex. At that side, youq gyaeuj haenx. In the sky, gwnz mbwn. On the ground, laj dieg. Left hand side, mbiengj fwngz swix. Right hand side, mbiengj fwngz gvaz. At front, youq baihnaj. At behind, youq baihlaeng. Outside the house, youq rog ranz. Inside the house, youq ndaw ranz. Go far away, bae gyae gyang. Near the house, youq gyawj ranz. In middle, youq cingqgyang. At corner, youq gok. Riverside, hamq dah. Face to outside, yiengq ok rog. Opposite that house, doiqnaj ranz haenx. Turn to left, yiengq mbiengj swix. East, doeng. West, sae. South, namz. North, baek. Southeast, doengnamz. Southwest, saenamz. Northwest, saebaek. Northeast, doengbaek. Okay, that's all. If you like my video, please subscribe to my channel, Facebook Cuengh Media, YouTube Cuengh Media. Thank you.